الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى وتبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال الله تعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم اشفنا بالقرآن الحكيم، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في العالمين، وذلل الكفر واليهود والنصارى في العالمين. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا. اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم الآخرة، واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم الآخرة. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سٲری تعریٖف، سٲری حمد و ثنا، شُکر و سِپاس اللہ تعالیٰ ہس حق تہٕ زیبا، یُس سون پٲدٕ کرن وول، یُس سون خالق و مالک، یُس اَسہِ کھیاوناوان تہٕ چاوناوان۔ اللہ تعالیٰ سُنٛد چھُ بوٚڈ احسان تہٕ فضل، ییٚمۍ اللہ تعالیٰ ہن أسۍ جمع کٔرۍ پننہِ فضل و کرمہٕ سۭتۍ، پننہِ یژھنہٕ سۭتۍ۔ یُس عظیٖم رٮ۪تھ اَسہِ نِش جُدا گوٚو، یتھ أسۍ ونان چھِ ماہِ غفران یا ماہِ صیام یا ماہِ مغفرہ، یُس مغفرتُک رٮ۪تھ، یُس رحمتُک رٮ۪تھ، یُس برکتُک رٮ۪تھ۔ الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہس کُن ٲسِن لاتعداد حمد تعریٖف کہِ تٔمۍ اللہ تعالیٰ ہن دیُت اَسہِ توفیٖق کہِ اَسہِ کوٚر پننہِ طاقتہٕ مُطابق، کٔر اَسہِ عبادت، ریاضت اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس دربارس اندر۔ مگر یاد تھٲیِو میانیو رفیٖقو، میانیو شفیٖقو، رۄب چھُ بیان کران، "ولتكملوا العدة، ولتكملوا العدة"، میانیو بنٛدو، تُہۍ کٔرِو یِم گِنتی ہٕنٛدۍ دۄہ برابر، یِم 30 دۄہ یا 29 دۄہ، یِم کٔرِو تُہۍ برابر۔ "ولتكملوا العدة ولتكبروا الله"، یِمو گِنتی ہٕنٛدیو دۄہو پتہٕ چھُ تۄہہِ ضروٗر بیٚیہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز کِبرِیٲیی کَرٕنۍ بیان۔ یہِ رۄبہٕ سٕنٛز کِبرِیٲیی گژھِ نہٕ أکِس مُسلمانس مٔشِتھ گژھٕنۍ۔ رۄبہٕ سٕنٛدۍ تعریٖف، یِم گژھن نہٕ أکِس مُسلمانس مٔشِتھ گژھٕنۍ۔ مُسلمان گژھِ نہٕ یِم پننہِ زندگی اندر دوٗر کَرٕنۍ۔ رۄب کران بیان، "ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون، ولعلكم تشكرون"، اور بیٚیہِ کٔرِو تٔمِس رۄبہٕ سٕنٛدۍ تعریٖف بیان، یوٗتاہ تۄہہِ طاقت آسہِ۔ رۄبہٕ سٕنٛز کِبرِیٲیی کٔرِو بیان، یوٗتاہ تۄہہِ طاقت آسہِ۔ بیٚیہِ کٔرِو تَہنٛدِ دربار شُکُر گُزٲری۔ رۄبا، أسۍ چھِ شُکُر گُزار چانہِ دربار۔ رۄبا، اَسہِ چھَنہٕ تگان شُکُر گُزٲری کَرٕنۍ، یوٗتاہ اَسہِ پَزِ ہے کَرٕنۍ چانہِ دربارٕ شُکُر گُزٲری۔ رۄبا، اَسہِ تھاوُن ماہِ رمضان رٲضی۔ رۄبا، یَتھ جماعتَس تھاوُن ماہِ رمضان رٲضی۔ عرشہِ والہِ آغا، سارنٕے مُسلمان تھاو ماہِ رمضان رٲضی۔ ماہِ رمضان کِس فیض و برکتَس کر اُمیدوار۔ اور اَمہِ ماہِ رمضان پَتہٕ یُس وٕنکیٚس اَسہِ دۄہ چھُ، یہِ چھُ مسرتُک، یہِ چھُ خوشی ہُنٛد، یہِ چھُ شادمٲنی ہُنٛد، مُسلمانَن ہُنٛد تہوار۔ اور اگر وٕچھو غٲر اقوامَن کُن نظر ترٛاوو، تِم چھِ کُنہِ تہوارس اندر شراب کران استعمال، ڈانس کران استعمال، باقٕے تِم رسومات کران استعمال، اور تِم چھِ دپان امہِ سۭتۍ گژھِ سٲنۍ خوشی، امہِ سانہِ خوشی ہُنٛد گژھِ اظہار۔ مگر اسہِ چھُ طریٖقہٕ ہومُت اسلامن، اسہِ چھُ طریٖقہٕ ہومُت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بلکہِ کوٚرُکھ بیان، ییٚلہِ تُہۍ عیٖذ دۄہ ٲسِو سمکھان، تُہۍ ٲسۍزیو مصافحہ کران، تُہۍ ٲسۍزیو پانہٕ ؤنۍ یعنی نالہٕ موٚت کران، أکِس اکھ سۭتۍ ٲسۍزیو رلان، کیازِ سۭتۍ ٲسۍزیو دُعا دِوان۔ تقبل اللہ منا ومنکم۔ رۄبس ٲسۍزیو منگان، رۄبا، یِتھ کٲٹھۍ ژےٚ سون یہِ عبادت کٔرٕتھ قبوٗل، اور بیٚیہِ کر ییٚمِس سۭتۍ تُہۍ اتھٕ رلٲیِو، أمۍ سٕنٛز عبادت تہِ کر قبوٗل پروردگار۔ اور اسہِ ہوو ہمدردی، بھائی چارہ، رٕژر جایر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور بڑِ پایہِ چھُ سُے کامیاب و کامران، ییٚمِچ وضاحت کٔر قرآنِ مجیدن، دوٚپُن، "قد افلح من تزکی"، بتحقیق گوٚو سُے کامیاب و کامران۔ سُہ کر گژھِ؟ ییٚمِس تزکیہ نفس گوٚو ماہِ رمضانس اندر، سُے گوٚو کامیاب شوالس اندر۔ ییٚمِس شوالس اندر تہِ تزکیہ نفس گژھِ، سُے گژھِ ذی قعدہس اندر، ذی الحجہس اندر۔ اصل غرض و غایت چھُ ربِ کائناتس یِمن روزن نِش قرآنِ مجید پرنُک، رۄبہٕ سٕنٛز عبادت کرنُک۔ سُہ چھُ قد افلح من تزکی، ییٚمِس اللہ تعالیٰ ہن تزکیہ نفس کوٚر، وذکر اسم ربہ فصلی، بیٚیہِ کوٚرُن ساروٕے یاد کھۄتہٕ زیادٕ یاد کوٚرُن در دربارِ حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ رب کرن بیان، وذکر اسم ربہ فصلی۔ بوٚڑ ذکر چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد، بوٚڑ یاد چھُ ربِ کائنات سُنٛد۔ سُہ گوٚو کہِ أسۍ گژھو کرٕنۍ تہنٛدِ دربار نماز ادا۔ یہِ چھُ بوٚڑ ذکر، رأس العبادت۔ یہِ نماز چھنہٕ ترٛاوٕنۍ۔ یُس اہتمام، یُس استقامت، یُس ولول، یُس شوق و ذوق اوس ماہِ رمضانس، سُہ گژھِ برابر روزُن مسلمانس۔ یِہوٚے گوٚو قد افلح من تزکی۔ توے چھِ سٲنۍ موج کران بیان۔ بہٕ نِمہٕ 5-10 منٹ زیادٕ سے زیادٕ۔ موج سٲنۍ کران بیان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، دپان، کان احب الدین، اللہ تعالیٰ ہس ہسا چھُ تُہُنٛد دیٖن پسنٛد، مگر کٔمۍ سُنٛد دیٖن؟ الیہ ما داوم علیہ صاحبہ، یہنٛدِس دیٖنس اندر، یہنٛدِس عبادتس اندر، یہنٛدِس قیامس اندر، یہنٛدٮ۪ن رکوعن تہٕ سجودن اندر آسہِ دوام، ہمیشگی، یُس ہمیشہ آسہِ عبادت کران۔ أسۍ گژھو نہٕ سیزنلی بنٕنۍ کینٛہہ، أسۍ گژھو نہٕ وقتی بنٕنۍ کینٛہہ، أسۍ گژھو نہٕ مہینہٕ یعنی عبادت کرن وٲلۍ بنٕنۍ کینٛہہ۔ أسۍ گژھو ہمیشہ عبادت کرٕنۍ در دربارِ حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ سون رہبر کامل جناب محمد رسول اللہ، بڑِ پرو صلی اللہ علیہ وسلم، یِم ٲسۍ بار بار دعا کران، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اے دلن، یعنی دلن رٲچھ کرن والہِ پروردگار، دلن حفاظت کرن والہِ پروردگار، ثٲبت تھاو قلبِ مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ، کتھ پٮ۪ٹھ؟ علی دینک، دین اسلامس پٮ۪ٹھ۔ یہِ حض چھُ اَسہِ ہیٚچھناوان سبق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تیٚلہِ کوٗتاہ چھُ اَمیُک اہتمام کرُن؟ یہِ ٲسۍ بار بار دعا کران۔ اُمِ سلمہ کران بیان، ییٚلہِ مےٚ بار بار وُچھ یہِ دعا کران پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بہٕ گٔیَس عرض کران، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تُہۍ کیازِ چھِو یہِ دعا زیادٕ پران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمٲیَس، یا ام سلمہ، انہ لیس آدمی الا وقلبہ بین اصبعیہ من اصابع اللہ۔ اے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اے اللہ تعالیٰ سٕنٛدٮ۪ن انگشتِ مبارکن درمیان چھُ تسٕنٛدٮ۪ن بندن ہُنٛد دل۔ رۄبہٕ سٕنٛدٮ۪ن انگشتن درمیان چھُ رۄبہٕ سٕنٛدٮ۪ن یعنی بندن ہُنٛد دل۔ رۄب کرن، یعنی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان، فمن شاء اقام ومن شاء ازاغ۔ ییٚمِس اللہ تعالیٰ یژھِ تٔمِس تھایہِ یعنی استقامتس پٮ۪ٹھ پروردگار، تٔمۍ سُنٛد دِل تھایہِ صحیح سالم پروردگار۔ ییٚمِس یژھِ پروردگار تٔمۍ سُنٛد دِل آسہِ نہٕ لنجہِ ڈنجہِ کینٛہہ، تٔمۍ سُنٛد دِل بِگڑِ۔ لہٰذا کٔرِو أسۍ چھِ دعا کران رۄبس کہِ سانٮ۪ن دِلن کٔرِن حفاظت ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ توے چھُ بیان کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُکھ، "استقیموا"، اے میانو اُمتیو، تُہۍ ٲسۍزیو استقامت ہاوان۔ استقامتُک دیٖن، دیٖنِ اسلام چھُ استقامتُک دیٖن۔ یہِ چھُنہٕ فارملٹی پوٗرٕ کرٕنۍ کینٛہہ، یہِ چھُ استقامتُک دیٖن۔ فرمووُکھ، "ولن تحصوا"، تُہۍ ہیٚکِو نہٕ ہرگِز سۄ استقامت کٔرِتھ یۄس انبیاء کرامن اوس، یۄس صحابن اندر اوس، یۄس تابعینن اندر اوس، یۄس تبع تابعینن اندر اوس، یعنی درجہ بدرجہ۔ مگر تُہۍ وُچھِو، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان، فرمووُکھ، "واعلموا ان اعمالکم"، مگر تُہۍ زٲنِو، بے شک چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ، بے شک چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ، "واعلموا ان خیر اعمالکم"، تُہنٛدِ خٲطرٕ چھُ بہتریٖن اعمال، سُہ گوٚو الصلاۃ، سۄ گٔے نٮ۪ماز۔ نٮ۪ماز ٲسۍزیو نہٕ ترٛاوان کینٛہہ، نٮ۪ماز ٲسۍزیو قایِم و دایِم تھاوان۔ "ولا یحافظ علی الوضوء الا مؤمن"، بیٚیہِ چھُنہٕ حفاظت کران وضوہن، یعنی حفاظت چھُنہٕ وضوہن کران، صرف چھُ وضوہن کران حفاظت، سُہ گوٚو الا مؤمن، یُس اللہ تعالیٰ سُنٛد مؤمن بنٛدٕ چھُ۔ توے چھُ اَسہِ اللہ تعالیٰ تربیت کران، "وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ"۔ ییٚلہِ حض سوال کرنے میٲنۍ بنٛدٕ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رۄب کتہِ چھُ؟ فرمٲیزیوکھ، "فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ"، سُہ چھُ اِجابت کران تُہنٛدِس دعاس۔ "إِذَا دَعَانِ"، ییٚلہِ تُہۍ دعا ٲسِو کران در دربارِ حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ یہِ دعا تہِ گژھِ نہٕ اَسہِ مٔشِتھ گژھُن کینٛہہ، یہِ قیام گژھِ نہٕ اَسہِ مٔشِتھ گژھُن کینٛہہ، یِم رکوع تہٕ سجود گژھن نہٕ اَسہِ مٔشِتھ گژھٕنۍ کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ چھِ أسۍ بیٚیہِ زارٕ پارٕ کران، عرش والہِ آگہٕ سون ییٚتھس جمع گژھُن، یہِ کر قبوٗل پننہِ دربار۔ رۄبا، أنٛدرِمٮ۪ن دادٮ۪ن سوز أنٛدری دوا عرش والہِ آگہٕ، نیٚبرِمٮ۪ن مرضن سوز نیٚبری شِفا عرش والہِ آگہٕ۔ رۄبِ کائنات، اَسہِ کر مُنتخب پننہِ اسلام خٲطرٕ۔ اے عظمت والہِ آگہٕ، یہِ عیٖد بناو سانہِ خٲطرٕ مسرت، شادمٲنی، کامیٲبی، کامرٲنی۔ رۄبا، یہِ بناو سانہِ خٲطرٕ عرب و عجم مُسلمانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کامیٲبی۔ یِم وٕنکیٚس حالات چھِ دِگرگوٗں، واریاہ دِگرگوٗں حالات چھِ، یہِ حض یہِ دُنیاہَس اندر۔ رۄبا، پنٕنۍ حفاظت کر مُسلمانن، عرش والہِ آگہٕ، پنٕنۍ حفاظت کر مُسلمانن۔ رۄبِ کائنات، ایران کٮ۪ن مُسلمانن کر حفاظت۔ رۄبِ کائنات، سارنٕے کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن مُسلمانن کر حفاظت۔ عرب و عجم کر مُسلمانن حفاظت۔ یور یِنہٕ والٮ۪ن کر پنٕنۍ دستگیٖری۔ رۄبِ کائنات، یہِ موٚنٛگ یتھ رٮ۪تس، یہِ منٛگان چھِ بار بار، تہِ سورُے کر قبوٗل پننہِ دربار، تہِ سورُے کر قبوٗل پننہِ دربار۔ پننِس رحم و کرمس اندر جاے، پننِس مغفرتس اندر کر جاے۔ ہمشیرن کر پنٕنۍ دستگیٖری، ماجن کر پنٕنۍ دستگیٖری، کورٮ۪ن کر پنٕنۍ دستگیٖری۔ عظمت والہِ آگہٕ، ماہِ رمضان کِس رحمتس کر اُمیدوار، ماہِ رمضان کِس برکتس کر اُمیدوار، ماہِ رمضان کِس فیض و عافیتس کر اُمیدوار۔ یوٚتتھ تام اَسہِ زِندٕ تھایَکھ، اَسہِ کرناو بار بار ماہِ رمضانُک مُلاقات۔ رۄبِ کائنات، بیمارن سوز شِفایہِ کامِل۔ رۄبِ کائنات، یتیٖمن کر پنٕنۍ دستگیٖری، مۄنڈن مسکیٖنن کر پنٕنۍ دستگیٖری، یور یِنہٕ والٮ۪ن کر پنٕنۍ دستگیٖری۔ رۄب تھٲینو ہمیشہِ خوشی تہٕ خوشی اندر۔ رۄب کٔرنو پننِس رحم و کرمس اندر جاے۔ رۄب تھٲینو ہمیشہِ، اللہ تعالیٰ کٔرنو پننِس رحم و کرمس اندر جاے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ بیٚیہِ